Бур ӵукнаен! Студиын Александр Бекузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Сьӧд чабей котырын ӵаш поттон юнме. Элькунысь вузкаронъя министерствоын пусъё: гречкалы дунъёс Удмуртиын мукет улосъёсын ӵошатыса трослы ӧз будэ. Лавкаосын ӝажыос азьло сямен ик пӧртэм пумо сьӧд чабеен тырмытэмын. Складын возиськисез но ог кык-куинь толэзьлы тырмыт луоз на. Сьӧд чабейлы дунъёс будозы шуыса кыл вӧлмиз Алтай палъёсысь ивор бордысен. Веразы, сьӧд чабей ӧз удалты бере, туэ ваньмызлы уз тырмы, соин сэрен дунъёс но ӝутскозы. Калык пӧлын тулкымъяськон мылкыдэз шӧдыса, вузкарись бадӟым компаниос асьсэос ик гречкалы дунэз будэтӥзы. Адямиос нош ог-огзылэсь адӟем карыса лавкаосы дыртӥзы. Та выллем югдур сьӧд чабеен ик кылдылӥз ни вал ньыль ар талэсь азьло. Соку антимонопольной службаос вузкарись компаниослы трос миллион манетъем штрафъёс тырытӥзы вал. Пеймыт ульчаостӥ нуналлы быдэ ветлоно луо Якшур-Бӧдьяын улӥсьёс. Туннэ урамъёссылэн куиньмос люкетэз гинэ югдытӥське. Валентина Русаева азьланьтоз. Сюреслэн та люкетэстӥ Ирина Фёдорова котькуд нунал мыноно-ветлоно луэ. Тол вуэмен кышкан но сюлмаськон эшшо но йылэ, шуэ егит анай. Уго та сюрестӥ ик школае мынэ солэн бадӟымез нылпиез но, нош сюрес тём пеймыт. Татын туж пеймыт, мынкомы ӝыны час. Та поворотэз гинэ ортчыны шуыса. Кышкыт татӥ ветлыны, уд валаськы, кинэн пумиськод та пеймыт интыын. Адямиен-а пумиськод, пуныен-а пумиськод. Пиналъёс огназы мыно ке, уката но кышкыт, а милям татын посёлокмы егит ай. Котькуд коркан кык-куинь пичи пиналъёс уло. Зэм, нунал куспын сюреслэсь та люкетсэ трос адямиос лёгало. Быдэ вуымтэосын герӟаськем йырӝожъёс уг кулэсмо. Югдурез тодытэк ум улӥське, шуо ёрос кивалтӥсьёс, но ужпумез ӝог тупатыны уг пӧрмы. В первую очередь мы освещаем перекрёстки. Но можно сказать, что где-то вот из 100 улиц сегодня 24 улицы имеют, ну, более-менее какое-то уличное освещение. Вот, поэтому, как видите сами, да, что потребность очень большая. Вот, количество у нас светильников всего лишь на сегодняшний день для такого большого села, для районного центра, 135 где-то вот у нас всего светильников. 2016-тӥ арозь Якшур-Бӧдья ёросэз азинтонъя программа кутэмын. Озьы арлы быдэ ёросысь тросэз ульчаосы тыл вуыны кулэ. Соку капчиен шокчоз Ирина Фёдорова но. «Энергетик» выль микрорайон но программае пыртэмын. Но воштӥськонъёс татчы туннэ-ӵуказе уз вуэ. Программаын пусъемын матысь вить аръёсы. Валентина Русаева, Анна Ковырзина, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ нуналысен дышетонъя но наукая министерствоын выль министр. Та интые Элькун тӧролэн пуктэтэныз юнматэмын Глазкарысь пединститутлэн ректорез Алексей Мирошниченко. Алексей Мирошниченко вордӥськемын 1963-тӥ арын, дышетскемын Киргизиысь университетын. Ужамын физика тодметъя дышетӥсь луыса. Глазкарын 1990-тӥ арысен, 2004-тӥ арысен пединститутлэн ректорез. Со педагогика наукаосъя доктор, профессор. Азьвыл аръёсы школаез йылпумъям егитъёс вузъёсы ЕГЭ сертификатъёстэк пырыны уз ни быгатэ. Тодады вайытом, азьвыл кутэм радлыкъя 2009-тӥ арозь школаез йылпумъям егитъёс экзаменъёссэс вузъёсын ик сётӥзы. Нош табере дышетонъя Россия министерствоен выль кутэм правилоосъя очной но заочной амалъя дышетсконэ ЕГЭ сертификатэз кулэ карозы. Со сяна, огъякун экзаменэз вузын сётыны луонлык кельтэмын ӧвӧл. Егитъёс эскеронъёсты ортчозы школаез йылпумъясьёсын ӵош. Со понна гожтӥськоно РУНОосы. Тамак кысконлэсь куштӥськыны юртто эмчиос. Та дырлы шаерын куинь нимысьтыз кабинетъёс ужало, но матысь дыре ини усьтэмын луозы эшшо витез. Уго эмчиослэн ужзы адӟымон. Вазиськем муртъёс пӧлысь 60 процентэз тамак кыскон уродчамлэсь куштӥськыны быгатӥзы. Эмчиос доры юрттэт курыса вазиськиз 205 мурт, 126-ез соос пӧлысь тамак кыскемысь дугдӥзы. Вераны кулэ, эмчиос пӧртэм амалъёсты ужазы куто. Эмъюм, психо-, иглолазер терапия, кинлы ке юрттэ гипноз гинэ. Али нимысьтыз кабинетъёс ужало наркология элькун диспансерын, эмпрофилактика элькун центрын но Глазкарысь нырысетӥ больницаын. Ижкарысь Сочи авиарейсъёс вуоно арысен толалтэ но луыны быгатозы. Сыӵе ӵектон лэсьтэмын Ижавиалэн кивалтӥсьёсыныз. Та дырозь сӥзьыл но толалтэ Ижкарысен Сочие самолётъёс ӧз лобалэ. Гужемзэ рейсъёс арняяз кык пол вал. Озьы ньыль толэзь куспын Россилэн лымшораз туэ 17 сюрслэсь трос пассажиръёс вуылӥзы. Тылпу дыръя асьсэды возьыны дышетӥзы Шарканысь пиналъёсты. Выль ӝутэм нылпи садын нырысетӥез дышетскон ортчиз. Лэсьтэм йылпумъянъёс пӧлын нокин ӧз кышка, нокин ӧз бӧрды верам кылъёс но. Азьланьтоз Лена Слесарева. Шарканысь ньылетӥ нылпи садын тылпу. Пожар потэмын крезьгуръя залын. Юртэз чакласьёслэн охраналэн пультаз вуэм ивор соку ик кошкиз тылпу кысӥсьёс доры. Таӵе пуштросо учыр азьвыл ик малпамын вал, нылпи садын дышетсконъёс ортчизы. Эвакуация детей прошла в течение 8 минут. 8 минут бадӟым нылпи садлы, татчы 240 пиналъёс ветло, туж умой дыр. Вылаз ик дышетскон татын нырысьсэ ортчиз. Нырысьсэ ортчытӥмы, потому что садикмы милям выль, 2013-тӥ арын гинэ усьтӥськиз, соин ик со пока милемлы выль на, кышкамгес, но малпасько, умой ортчытӥм шуыса. Таӵе дышетсконлэсь азьвыл нимысьтыз пиналъёсын вераськизы, медам курдалэ. Валэктӥзы котькуд быдэстоно вамышсэс. Соин ӵош веразы, кыӵе кышкемыт учырен берытскыны быгатэ тылэн шудон, тылпу потон. Из дома выходить на улицу и потом собирать вещи. Пожар — это страшно. Надо бежать, собирать вещи. Максим. И туфли, и ботинки, и свои крошки, и свои игрушки, которые самые любимые. Ӧз кышкалэ, со валазы, что со дышетскон гинэ, дышетскиськом ми. Всё нормально кадь вал. Кышкасез ӧй вал, бӧрдӥсез ӧй вал. Шаркан ёросын туэ тылпу потон 18 учыръёс пусъемын вал. Мимален ӵошатыса, лыдпус кӧня ке ӧжытгес. Но сюлмаськытэ мукетыз: тылпулы луыса улонысь кошкон учыръёс ӧз кулэсме. Ортчем арын сямен ик туэ куинь адями пожарын быриз. В социально значимых учреждениях, конечно, пожаров в основном намного меньше, потому что это очень большая редкость, так как именно для этого вот большая идётся профилактическая работа, автоматическая пожарная сигнализация. Это всё ведётся на контроль, не как в частном секторе. В частном секторе с этим посложнее немножко получается. Табере дышетсконъёс радъямын луозы тулыс. Эскеронъёс ортчозы Шаркан ёросысь вань дышетон учреждениосын. Лена Слесарева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын пӧртэм выжы калыкъёслэн семьяоссы куспын «Семейная радуга» фестиваль ортчоз. Со сӥземын луоз Анайлэн калык куспо нуналызлы. Фестивале пыриськыны чаклало удмурт, ӟуч, азербайджан, бигер, армян но мукет калык выжы семьяос. Котькудзы дасялозы семьязылы сӥзем сэрег, визитка, кырӟан-эктонъёс но пӧралозы сиён. Фестиваль вожвылъяськонлэн пумаз вормисьёсты быръёзы. Удмурт мультфильм дась. Калыкен люкам уксёен поттыны чаклам мультсериаллэн нырысетӥ ужез быдэстэмын. Сое учкыны, тодматскыны но дунъяны луоз кыкетӥ толсуре кылбурчилэн Мария Галеевалэн творчествоезлы сӥзем ӝытаз. Ижкарысь «Грифон» галереялэн залаз егит удмурт гожъясьлэн кылбуръёсызъя кырӟанъёс чузъяськозы. Концертын люкам коньдон озьы ик мультфильм лэсьтыны кутӥськоз. Мон ноку но ачим творческой ӝытме ортчытыны ӧй дыр малпасал. И вот Света Ручкиналэсь адӟыса, сыӵе вот идея лыктӥз, что можно, кыӵе мон вклад лэсьтыны быгато со удмурт культурая ӝутон понна. Нырысетӥ мультфильм бордын ужаз Александра Гладыш. Чакламъёсъя, толэзьлы быдэ выль уж поттыны кулэ. Оглом 45 выжыкылъёсты суреданы чакламын. Калыкен, уж бергатӥсьёсын, артистъёсын, тодмо адямиосын, политикъёсын, мерлыко азьветлӥсьёсын но нимаз улосчиосын люкам коньдон гинэ мед тырмоз. Удмуртиысь калык артистэз, Россиысь дано артистэз Евгений Серебренниковез буре ваён ӝыт ортчоз туннэ филармонилэн юртаз. Евгений Георгиевич улонысь кошкиз, солы 67 арес но тырмыса ӧз вуы. Трос гинэ малпанъёсыз быдэсмытэк кылизы. Кин тодэ, кӧня кырӟан быдэстысал на чебер баритонэн кырӟась артист, кӧня кылбур чуръёсыз вордӥськысалзы на, кӧня суредъёсаз мылкыдзэ кисьтысал на та бадӟым быгатонлыкъёсын адями. Тодэ ваён ӝытэ люкаськозы тодмо артистлэн чыжы-выжыосыз, кырӟась эшъёсыз. Таӵе иворъёс тӥ понна дасязы йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ӝытазе котьку сямен 20 час но 30 минутэ. Пумиськытозь.